Juon iaan kien ko an Anij ej etan Naan in Mālōtlōt. Āinwōt rej ba bwe Naan in Mālōtlōt elōñ, ilo Naan in Mālōtlōt elōñ ḷalem men ko me Anij ej kakien kōj bwe jen jab bōk jāne. Āinwōt men eo kein kajuon ej āinwōt idaak alcohol im bar āinwōt dān in kadek. Im men eo kein karuo ej jab kōbaatat jikka im bar āinwōt drugs, im men eo kein kajilu ej nuknuk ko rekajoor, drugs, im kōjerbal nuknuk ko rekajoor, ejjab nuknuk, wūno ko rekajoor, im jej aikuj jab bōk jān wūno ko rekajoor me taktō eo ear jab letok ñan kōj. Im men eo kein kāemān ej kwōn jab idaak kọpe, im bar men eo kein kaḷalem, kwōn jab idaak ti. Im Anij ear letok kien in bwe jemaroñ ṃōṇōṇō. Im bwe ānbwinnid remaroñ kajoor im aenōṃṃan im bar ejmour. Ejjab aenōṃṃan ak ejmour. Im ekkar ñan ad ḷoori kien in, ad ṃōṇōṇō emaroñ eddekḷọk, emaroñ ḷapḷọk ad ṃōṇōṇō im bar āinwōt ad ejmour. Im ña ij jeḷā bwe kien ko an Anij rej āinwōt bwe jemaroñ ṃōṇōṇō. Anij ej letok kien ko an bwe emaroñ ḷoori kōj ilo laḷ in im bar anjọ ioon men ko me renaaj, anjọ ioon mālejjoñ ko. Im eḷaññe jej ḷoori kien in, Naan in Mālōtlōt, jenaaj ṃōṇōṇō.